Dál lean mun páhkkemin. Mun lean Kárášjogas justa dál ja mun áiggun ihttin Itáliai vuolgit. Mun áiggun leamen Itálias vahku. Ja dat leat hui olusat geat leat jearran ođđa YouTube-video, inkludert mu siessal. Imre, mun lean álgán vlogget. Yay! Dieđusge mu siessal gii illuda ođđa YouTube-videoi. They are my biggest fans. Nu ahte mus ii leat válga eará go vlogget ja postet. Geargan páhkkemis, jee. Buorre iđit, tiibma lea fargga beal 6 ja mun lean aiddo geargan páhkkemis ja sminkemin ja mun áiggun ráhkadit iđitborramuša ja de lea áigi mannat girdišilljui, girdi manná 8 áigge Tromsø–Oslo ja de Oslo–Milano. Outfit of the day. Juo. Buorre iđit, mun áiggun ráhkadit káfe. Dál letne moai joavdan Milanoi ja dá lea munno hoteallalatnja, munnos lea suite, faktisk. Ja mun lean aiddo duššen ja de áigo moai vázzilit gávpogii ja boradit. Ja Issát lea gávdnan gáhku. Dál letne moai geargan dáppe Milanos ja áigo váldit toga Varennai. Dál moai viimmat áigo olggos gávpogis ja veháš dakkár unnit gávpogii vuolgit ja, juo, na, Milano, dat lei oalle stuoris, muhto oalle somá ja lei oalle njálgga borramuš. Juo, maid eará sáhttá lohkat Milano birra? Hui olu olmmoš. Juo, muhto fiinnis. Moai letne vuolgimin ruovttoluotta Norgii. Ja dat lea nu váivi, muhto dat lea leamaš hui somá. Ja mun lean veaháš shoppen, mun ferten vel dahkat haul go boađán ruoktot. Ja tiibma lea nu olu. Munno busse boahtá nie beal 9 áigge dohko togastašuvdnii. Juo, muhto čieža beaivvi dáppe lei áibbas buorre. Munno maŋimuš iđitborramuš. Dat ba lea nu fiinna várdu, herregud. Mun lean shoppen veaháš Itálias, mun áiggun čájehit maid. Okei, muhto mun lean veaháš shoppen dalle go mun ledjen doppe Bellagios ja osten mun fiinna vifta. Hui fiinna diŋga vel geassit. Ja de osten dievva silkeskjerfaid. Ja dat vuos, dá lea mu jiellat silkeskjerfa maid mun osten doppe Bellagios. Ja lea albma silki Itálias ráhkaduvvon. Hui, hui fiinnis. Ja lea veaháš dakkár unna silki. Ja de osten dán. Ja čáhppat, alit ja ruoksat. Dat lea veaháš stuorát, hui ollu stuorát. Dat dal lea hui fiinnis, mun jáhkán, gáktái. Dat maŋimuš silkeskjerfa maid mun osten, das lea dakkár minsttar, das leat dakkár hearvvat. Ja de eará diŋga maid mun osten doppe Bellagios lea dakkár viidnakoarka, maid bidjá viidnabohtala ala nie. Yes. Ja de osten dakkár. Ja das čuožžu Lago di Como, Bellagio, hui søta. Ja de osten veaháš sminkka. Osten blush. Dakkár ivnni. Ja de osten mun dakkár brow pencil. Hui sevdnjes ivdni, go mun lean báidnán mu vuovttaid. Muhto hui sevdnjes ivdni. Ja de osten mun lipgloss. Beare dakkár čađačuovgi. Juo. Ja de osten vel dakkár 24-hour brow setter, dat lea dakkár maid bidjá øyenbrynaid ala vai bissot sajis. De osten mun veaháš, mun han ráhkistan kokket. Nu ahte mun osten trøffelsáltti. Illudan dan geavahit, dat lea hui njálgga birgui, guollái. Ja de osten maiddái trøffelolju, mii lea hui njálgga pastai bidjat. Fertejin mun dieđusge oastit balsamico glaze, mii lea hui njálgga jus olmmoš ráhkada bruschetta ja. De die. Ja buot mu silkeskjerfat. Hui fiinna.